Aküxüpülhou, akisha tsanye, pano nyungküxü pighe tsübüzü, atsala kithepe nyungküxü la küpha tsüna, sünaghi alo kivishi timi khe thonye ighena, achine kila na pa sasü kuposhul kepu, pa huthulu kepu kümghatsike, ningumlolono shikimthikeu Alhou tsüninolo. Khristo lono inasüm sama sachekeu, New Reverend Doctor Tonho, Lead Pastor, eno pagholo Alhou kemi, achinemi, Khristo berija jei phave monke khekta kemi, aphagnola kami kivimi, kijem kushimi, alayemi, kiptim totimi, khije hi, sünalo kivishi aye khana, apunoko gihu eno ikhilo akeu, Alhou yeza, shikuputsü ghi atsala hipau ikhilo akeu lo ighi lo ankena, kümtsülau, amelu mono, kümsüna, khakulo sighisikeu kikimiye petha pesü küsa jalo anye. Aki qheulono New Women Pastor eno li gholo aza kighiche kivi hija jahino sheikh mishi tsübüzü akiulo li noko shikimthi lanye. Akighiche kübüghi hipau püghi kiulo ikümsül tsübüzü ipilo naghi nongu gholo ighena kükümgha küsa jolpeke. Ghoni ulo kivi shi nighi iu kükümgha akiviu pesü itai nongu kümgha tsanye. Atsala hiya ampeu no ningumgha sikeu tsalae, angkana phuki tsala kumoe, ikemu Alhou kimjila thoka kümtsü achene. Sina, nyaulo kivishi nongola chesüse ighani, iu mixed emotion, akakümsü kini kakhabüzü ighani. Ashibo le ghibüzü shilong sisuk shol ki ghone ilo kivishi kümsülani. Ene daghi ide chile so, alo sikhi ghi, chighi toku lhotoku lakhi January khilana, ni kibolo mkhoye Dimapur la khisive inke ighike, atüghi shi aphagna ile cheke na ghamphulo ngole, block 3, asa block 3 cheke lo ngole. Hona amlo ki qesheghi, ampemku bungsi gho tsini shibüzü, azal hothe shibu, azikini shi, alo kümsü shi, ithiluni shi, chiluni shi, shikaluni shi, akeu dolono ongole. Ibüzü, tiba ogola kila, New Reverend Atovia Kithiu, and a New Women Pastor, Hukali, kumana, akheu shibüzü acheke ogola kila na ngolke. Eghona azikini shi akukho ki khelo keu, akholoni shi keu, akukho ji khelo keu, pakta keu shipu, akholona apu ani pu ani shi hi igho lo ighi keu ye, khanla ye akila khile khive mo keu, pakhapu sighi ilo ghive cheke, ishi ampemku tokulono, hi nongu gholo chesüse ighi lanye. Hami gha nguye isina eno nongu gholo ighi keu, züla luve, ikemu. Ishem züla ye shi kümsüse ighi ankena. Hiya Alhou küpüghüla na ighi anye ipi kümsü anye. Ampemku toku zu aphagda ilhi atkhodo khamkhul ke gholo kila. Akila kughuju shighi New Women Pastor, ex Women Pastor Kali. Lina ipila na ghi pisa khaki ghin shul peke ghona amlo la thebe achene. Bible phi sil peke ghona amlo la thebe achene. Ena, amlo ki qesheghi asami, apno gha zana gha ghol na alo kivishi, ale phe, zübu zgha jeli shi chekeu kümsül pu, alo sikhi kümsülanye, ashibo lanye, chekena gam kumo vae, ikem aghung lo ye, nye chekena gam ipi kümsü chene. Ena, kutomo aphagne bola, ampekin kuthungo kemu, ni kukhu kutu, tomo puju shijil kihu, palo kuto shina. Ni kukhu shepelo idegha ye, aphagne po kümsüma vemla keu, vesi vemla keu acheni pütsae. Ikemu idaghi, sina alo kivishi, ighila keu lo, o, khaghi ghili, kümsüma vencha kehu. Amlo ibo vesa kehu, alo hune idaghi, tibo kümsü chile kibu dotsa inge no wae, ipi kümsü bu nye, ghona amlo ki qesheghi nongu gholo chesü ighila nye. Küpülümqo, nongu no chimla phikeu tsanye keu pesü nongu vile pinkea. Ite hiya lo kütsü ti kheli pa la. Ithi kemi mtha kemi kümtsü na lo kütsü mi lho khavae. Phi kemi ye kemi, phi mo kemi ye mo kemi, kümtsü na ithi khavae. Ena di shona atsa kithe pesü pike bu kahae. Alhou kemi, bide pungu na akoko kümtsü la nye. Tibo gholo na atsa bi kivi mi akutubu ghe pesü nongu tsüve ke toi kutsa sele khale nye. Ale kibe kivi mi akutubu nongu tsüve ke toi akutubu küpha pesü ishingwa nye. Aphagne boye akighithi alo kütsü phagna ke, nongu chimla na ghi keu, nye keu pesü, khilau na sghibu nongu vile pinkea. Le, ikemu, ina la kishi kümsül keu na, moi. Pikemi shaghe bina, ini kemi shaghe bina mo. Aghungu lo na vethalu, aghungu lo na kümsülü püzü, aghungu lo lo kütsü lo na, pho na, kütsü ena shikalu keu ngo. Ashila phi baghi ye baghi ke ghonguno phil yelke dibo besi kitsai ki kuma dola akutho tana kitkhangke no we. Ishibi tie gkhule na vethalai. Ena nongri di shibe thalnai. Shilo akemi shagab namu thosul hayelana ai heve ya kolo ve chenki hu tibo golauna amla ka kümsi khile gene khebe buza o hachine kila ngwa ga ye. Shilo ani ithangemu tibo besi ashil ho ve jumo ki hu. Momo pep me jumo ye te chimla ki pape. Mtha phiki phape. Tigongolo no nye nong kupuli kirin besi sina ilo kivishe sa se ganke. Ni ge buka butsa bu ado kiti lamo. Alho jelana aungu belana ge igolongo tsana. Ipe thas benge ni ge buka tsanye. Ike munong ge aungu la nye te utla ki kakhama sanani. Aghungu la kini utla ki kakhi masanani. Aghungu la mlo utla ki kakhi masanani. Tisha ye. Khagine jilche gyutsa. Khagine itha gyutsa. Ikemu ishina ve tholinge kuna itha ngya. Khagine Sunday school na membership gyutsa. Ishina aghungu la na anye tikhu kobu aghungu mlo kukumsi khakigela na ve tholinge kuna itha ngya. Bible za shagap na, ashla za shagap na mo. Akhe kava na she. Ishina tang she chulai na wai bia kava na she. Tiga nguno no, wai ningu kumsa aungu lo no, atkhu dai bo kitla poinge kapsa nye. Ishina atsato nyung tsibe pa kyu ye. Isha ye khana akwa khakum silana apno khoi khilange. Ei, tagi ne lo gibi shiwe, ni ngwa zana kho, en ajon lik lo tem kum tsus pushire, agi kiu, agi khau bes nong tsanye, apno kho. Ishina atsato tsibe pa kyu he ghona topic kulo rike. Ibu hiye, ghona mkam gai kyo topic lakhi, mla le kyo kumo. Ibu ze hiye, asha hula ghona ala yeshe, akiri thalo kitsilo, buju shijive kemna pike bu shange. Ikemo, ije siwa gege, ina, agege hushire, ina, alho gilo jukhupo, alho shepe pa shilni shanye. Atsala heba koi khil ke golo kila. Hami ego na lo kivi tsala shil cheni. Ampela apu tsala aza tsala lhotem tsala itim tsala khil cheni. Hami ego na lo kivi sha tsala bo khe cheni. Ikem hami atsala bo kole ego na amlai meve cheni. Ke rawa ye khana ne ki hamna bu khavai, hamna kim khavai. Amlo kta kuru shi chenna. Ikemu sina khuna khona bu khave, khuna khona kim khave ne ilo ga inkena. Ina alho jela no kuma tsai kuye. Enyunga akimi ake khoye, moma apa ake kho khunui thangya. Alhoye khishive kihu, alo kutha nanga ashe, kuchamam shivam tha. Tsakhatsai le thonza yere ni kumono mi rilvam tha. Le mi rim ga ne ba kiri ni mi shibe mo mi rilvam tha hamiye. Ikemu, khuno khono abu kha ina kim kha va kena. Nongo kuthok zikirin shipanye binye chira thalanye. Omlo kuta shin kubanye bibe thalange, o kukumga, tipo, kubu kuna shikhoso nange, omlo ipimono, hili ha omlo irimono, alho gilo jukuba, alo kibishi, oben shangene. Job ake shigla kitsa, hipo ye, ina bidange, kuthokzike. Ningkhu nom Job kukhe gilim thake me kahai. Tigonglo no nye achiniki kime chekemi abange ina bagyu ye. Achiniki kime na alho tsa pi chekemi ene inchekemi Job rili thange. Nye pa khurili kumsi pimo venen. Ikemu chapter shigla ki ajo laki lana tache. Spy kyu do. Tipo background lana ishi bisi lo inshanye. Ninguno Job ake dola kilo ke ulo kila, tgami na Job gujin ke Alhou la aza khuki khilnai. Ninguno chapter kinle lo ke ulo kila, Alhou no aza pesi Job tsive ki khilnai. Ninguno chapter kuthule lo ke ulo kila, Job ye Alhou na aza pa tsive ke, pa ye guju tgami na Alhou na aza pesi tgami tsive ke, tgami ye Job guju tsive ki tina chapter kuthule ne khilnai. Ipu tipau kikime dolono, Job ye ime iche thuve keu chapter küthü la ne ithulu nanye. Tile hi pa küsami küthü ena, tile hi timi khikami khono, pa süsa Job ghime süsa chulu. Job na kishi mengena pa süsa chulu kela pa küso pana küthü ye. Putho tsini, pucho tsini, Job gholongo buzü, pa ghime lo juba khuri, apchop mokela uno, atsan pimono, Job sasü ngoe, epkyo tipo, ithul nanye. Ake bidila itishi ithul silo veneng. Ike kuo uno, Job na atsala akta chenina, atsa pi thurikena, tile hiye, pak sau pana küthüna, pa sasü kümza shi, allegation shi, akipimi patsü. Khuno Alhou kime chekemna, khuno Alhou ithi kemna, aghi chaghi mebe qo sholungena, noye tomo vanya thono, khupuni vanya thono, tishi vanya thono, ishi vanya thono kyu, tipo huno gibesi, pain bugetle sik pabu, ipi ake do shiri kutolo, tishi thulnenge. Kikiptsa shiri kutolo ithul si ignan. Ipu isina shiri lakhi, ajo lakhi lono tache, sibe pa kyu hibo do ye. Hiye Job ye Alhou court lo ighive keu tipau chapter ke. Kaku hipau chapter pa akikheu kuchowe. Ike Job ye pana kimithe ghughü, achipi ghughü keu pa mlalu egono khilbe, pa khegza bossness, pa faithfulness, mu pa uprightness, pa truthfulness pesina Alhou le piphe keu, eno palki pa self defense keu chapter ke. Eogo no kaku hipau akikheu kuchoe. Ike ile hisina kuchoe sipisi keu akelo na mtsimi shai pisi vake nye pisi de movnan. Ike mo ajo lakhi la. Ino inyeti pelo ashakhi shiva peke kushiye niye ilimi shou jupku ankia. Hiye Job no panyeti pesü Alhou lau covenant pulo shekhi shive keu tsa lakhi ke. Hiye panyeti pesü pulo shekhi lakhi shive kiwe. Kesina ningu tsa tolono tukutiye kühakeu papu ipi pi akeu. Job hipau ye tukutiye kühakeu gikhu khuni ke ghenguno panyeti hipau pesü Alhou gizila pulo shekhi covenant shive. Pana pa shekhi hipau pesü Alhou gizila covenant shive na ake ghuloki la. Job ye kipela ghakhula akiniu lakhe, akiniu Job ipi pikeu lakhe. Eno pa ye kuchone pinia ye pa ye yogono kipelau kini kilishi khiteke timla kikia pa gho pa pulo ishi pana keshi khini shikena khike bu shi ai. Le. Tipau ghuloki la ye kükami qo ye anipu kutomo pighiche. Eno totimi ye anhemgha toi peke chekeu, eno aghotsü keleghi totimi ajü kivi qo pesü kükami aghotsü chekeu ghuloki lono pana panyeti hipau pesü covenant shipu pulo shekhi shipesü Alhou lau ukiu hipau ye akichikhipu eno akümza poi. Hilena thonye kümsüjü kela ithulu akeu ye. Kipitimi lakhi na anyeti hipau pesü kümtsü completely tsügha pesü Alhou nye kithekizila tushe khipe khive bu inyeti pelana khilemu ilimi shou jupkhu be moni kushepi inyeti pelana ilimi shou jupkhu na akhine shapeni kya. Pana tushe khilkeu atsa hiye pakta keu akulak lakhi ke. Kipitimi ghenguye ashakhi hiye kütsükütsa kumo eno hiye tokulu pakta keu lakhe. Tighengu lono Job ye mükha mikhe keu tukutiye kühakeu gikhu ipi piküzü na pe na piwe. Ike pana kushena pa shakhi hipau shilo na mo. Ninguno ide chila so bothu bo kakulo Adam Eve küma na akhine shive ke ghuloki la küma nyeti khu khotughu atughu ithukulu ye aphi amni pe pari mo keu aphi kümsa ari keu ti ithulu no shila. Ikehu anyeti hipau ithulu tighiu ye akhine kehu anyeti hipau pesü covenant shive mona pa ye niye akhine la kiqilo venani. Niye akhine la iküzü sasü venani ye bi, pana ithe akihu pa ye, panyeti pesü covenant shivena wae. Anyeti hipau no, pamlo sasü akhine laghi lo be mo inge kono covenant shive. Isina, apuno kho, hili hi Jesu si lo ghi lo akemi. Khije hina, ayeghi khala shiphe monamu, o dukho khala noye onyeti pesü, omla pesü noghi Alhou gizila covenant shive pesü, inyeti hipau pelana ilimi shou, totimi shou, ayeghi khala gholau, jupkhu pe mani, nye kushe, hile na khini shinge na bi covenant shive kem, apu khije ile sina ilo ghi laghi ningya. Omla tu khono no na tishi, onyeti sasü, Alhou kagha vepu, onyeti pütsa vepu, no na tishi, Alhou zila kagha kthashina, khusüsü, hughe laghe, eno khaghe ye, Alhou no kümtsü penye, aghi nani pütsa, khami kumom khami aghi nani pütsa, aghi mo aye, tiye, no no ithanye. Ikemu, ningu Alhou tsa chulu ighi kya doksho shiva ighi kya aghi masana. Nyeti shipulani. Tighengulono, kho ala onyeti sasü covenant shimla na aghi eno shimo keu aghi aye. Ye ningu ye Job no toye shimla. Ayeghi la khan na shiwele. Ye tike kumopu, nongu kipitimi kho ke kumopu, apuno kho ke kumopu, ningu totimi dolaghe, ajükivi alhokivi, alokucho no we, nighi jo anchi chenna. Aki khawa no we, ikemu totimi mlo no ju chekeu ye alhoja kipi pulau no, alokucho, amlo ke alokivi, ipi ju chenge thono, ashine tila minyami ghe kela no ju chemo no shi. Ike te toi no ghe, alhogudau no, kikimiya lau no tishi, jul nenge thono, akhine nyeti, mlo ke kemsi gudau no ju aye. Hile scripture support sa kino, Matthew ke do pungu ajo mkuta chela, ishi baba anyway. Matthew ke do pungu ajo mkuta chela. Ikemu ino nongu vile pinkeu ye, timi khuno no totimi ju minyeni keno, tiye pa mlo lono salhavai. Matthew ake pungu ajo mkuta chela tishi ithulu nai. Anyeti hipau ve chono timi kishi akhine shive chenge vilai. Tighengu lono isina, onyeti ye, khigdau ja cheni, kulo jupkhu cheni, kugha lono ithulu cheni, kugha lono tsüghave cheni, tsüghave chomo keo, kavini nisha shimpi keo, momki shikhighi kena. Opela na reverse laki, hibo the beshi, omlo na kumsul penge, ataghi shi, hibo besik sajane. Atsalei pukhoye putu tau akükümsü cheni. Azaneko shagana, apuneko lhatemko shagana. E khanila atsalei toikilina kha apuneko loimpitsile, shisile, le azaneko sakitsile kona pe acheni. Ike kha ti achipile. Ike putu tau opinion ke nye ishe imzlaye, nye atsalei hikthebuye, ampela utlaki, akupukihu, amekshakihu, nye alhoksa ipitsini shichomoi. Ipu puka putsa pu, alokim pila kha alhoksa kha nani putsa. Alok sampila ghi aloki ghi aghi nani putsa. Ikemu akivi pachi khainke timi kukhu lo, ningu kupu kulo kumoi. Ikemu aloki kutomo anke, ni tibo bahari pinish chenge thono, alok sai pinish chemo. Ikemu Alhou tsana pipaghi keu ina pikeu ye, te ipini tsikelo. Ti Alhou no pikeu tsake thono, nika khelina, nongu le pe amuke, ipini tsimo nanke bi, ni ite shi, wana akupul kije shanye. Hini verse kini ena kuthula ninguno Jisü iqil ke ghulokila ishi ithulu nani. Job na asaibo biqhikeu ye. Paye pa kisamqo na kümza pa akipimi pa tsani. Pa lo kisa kümza kghani. Paye kulo na khipini vekela kilo na shipini vekela pa khunya pa tsapi ghosha vele kümtsü pa phani. Akipimi pa tsinye ghona phani. Ikemu Job mlolo no thebei keu ake. Pamlolo na, pana kisha lo sasü kgha thapani, pana kisha lo kuma shakhi shibani, bu pana kishi khan kena. Te paye pana ithangyo, paye kum sakyo kaha. Paye kum ege kyo kaha, ekem paye atsa kgha la ege bizna. Ishi pan na shiwe. Ku rengu Alhou no, kungu ne sala kyo gili kuto sangela. Alhou no kungu no imeghi keu kuto tsa ghi nangela. Paye pau dukho bari thange pai ki mana pa shebe tsa ingi paye Alhou ye ighe ngu no ku kuto ghi nangela. Isala me ku kuto ghi nangela be pa ti kum sange thono. Oize ibe kho ka le ki bin kal be na san oe. Ni ki shishi bin me gela msan oe bi Job ye msa mo na shi. Ikemu Alhou no kungu ne sala keu kuto aghi nangela be, paye kapam lo ki kisha akupul lana kat khul be shibu, akupul khekza pe pe bizina, paye atsa hibo be khul be ban shiwe. Paye atsa ti shi be khul be banye. Ikiu la ye, bana ita ka ake kuthule shi banye. Lhokisa kame kitsa be mo nange shana. Eno lhokisa kigami no khiche keu ye, lhokisa kigami ye pukhuleve mo nange shana Alhou no. Ike lhokisa kigami no pukhuleve nange thono, nia chipilo mo nange, nia chipi shi nange. Ipa pa ye pa, kima na pa defend shishilke. Ningu no atsa kiga la urjike kulo kila, atsa kigami na, shai te no na piju, o chipi kwa nge na piju, ai pa na pa tle na, ei na dishkela ishi, pa na ishkela ishi be, tle na bikela na, ningu no atsa kiga gem na ini jupo. No te mkiva, no te achibi shamo. Le, pukai vekemi, mki vekemi, achibi shimo vekemi, pana kumo kishine kumna mo justify shicheni. Kem khuna na, kom kakapini ba mo kena pana mki kem mki chomo, be ka vejai, atsa kagala pikela na, atsa kagamna ve thalve po hina kucho, hina kichili be kishan vecheni. Ike tu toi, Job ye, pana pa chibi, pana pa kugena ithai kyo, pa ye gona, msamo ye gumom thebo, pa gile, le thuba ke chon. Pana khiche keu Alhou vila pithuva. Paksa pana kthula pikije na Alhou vila. No hi vili thitsuma sake. Eno aye khala nikhu kena kilektive tsüma sakepe, he pa ye Alhou pütsa thuvake, Alhou lo pa khikhi pi thuvake cho. Ikeu lo itaghi ideghi ajo biti lono ita ithulu nikeu ye, ishi pe nye. Alhou ampina ino chechekeu, ipu khunya pa sikikhe kümtsü itha inge kumo shena. Ino chechekeu, ipu khunya sikikhe kümtsü pano itha inge kumo shena. Job no atsa hipau pino keu ye. Pa ye khi pano pa ye kiu shikepu, kulo chokepu, kulo mlakepu, kishi khikepu kena. Pa ye kümtsü kithi kithi tuku tiye khan thepu, pano khiri kihu. Pa ye amlo le gono, akula rishipu, pa ye khi pa ju alopu, pa ye khi pa ju pashopu khebepu, atsa hipau pi khebe pano shiwe. Nya nya pa lakhi mchebin pe pamo. Ino sikhoge kümtsü nya chipu la, chipe pa in, kya Alhou no chipe hesa pe pamo shena kum kumo thona ipen na shiwe. Heke ti toi, ninguno, apno kono, apno ko tsala ke ninguno, azana kono. Le, ene ningu ajan kono. Ni pu khunya pa, ni na chechekeu laghi, ni na za chekeu laghi, achi bila chega ye. Timi no, ino chechekeu, ithive na saya msamonani. Ino khile chechengena aze, timi no ini thulve na sana ha, ipi khile mkumsumonani. Ino akidimla kishiu nya chegha ke nye khuno, ija inge mo kena, nye shi mo na na, la. Ino akumla kivila kishiu chegha ke nye khum, itla inge mo kena msa mo na inge. Ino achipi kumo la khala, puka inge mkinge chegha ye, khu chenge la, hi hola tim chemo mo la, in puin chemo mo, ni gam, ni ko gam pasu no chemo mo, dikon dikon esim. La chege na gam chemo mo la, bi shi mo na na, la. Ikemu, ino chechekeu ye achipilo chegha ye. Ipkhu nya pa ino khile chengena, alono kümtsü hesa pa inke, ipi pano pike toi. Ninguno achipi khala khala chechegha ye, ino khile chengena, timi ithipen shinan na. No ku la khala chechengena, o inbughi tibo ithipen shinan thono. O chanleghi, o kimighi tibo ithipen shinan thono. No achinem kono gam no koko mighi ithipen shinan thono. Le. Kisimonanye, onyepa, ikemu, sala nono, hula jende hila nye pega ye, akila inbo agawa nye pega ye, le, putholo na bu pucho pega ye, hile na bu hule na bi pega ye, tie, Job na pula kyo, Job na khikyo khunya pa ye kumova. Ikemu tie akhunya pa agola ktono, cha. Tighengulono, Job no ipu khunya pa kümtsü hesa pa inpu Alhou no ra inpu, tibo kho kümtsü kiklai ighinan, ipu nye ino ilai ino khochile nan ino khirige laga ino ithan, ipi pano tishipilge toi, akho to shap no kau. Nono achipi ipu khunya pa khala khala züsü chegha ye. Onya pa msake pu khake ne. Nono pula pa ke lage, ighi ke pu khake ne. Nono shipa ke lage, khomo kapda monan ke ne. Ikemu, sala nono tiba kho omlo ipi ke aga ye. Noya, Alhou sasü, itake kushoi delo. Alhou sasü khokhu, ipu isa khelma sanenge. Job no tuku tie kha ke khini ke, ke shipai ke pa kha bes surrender shipe khike be wa. Job no panye tipes covenant shipe khike la ye. It khao ye, o guju kum tsa shaka shipe ke to. Job, pana ye ri khala, Job nanga ta arju kivi, katan ku mo ipe mo penchila. Panye tipes covenant shikela panga na arju kivi, khunom thekhim la kyo ji pe ke kyo. Nono kulo covenant shipan kena, tino okhok chile shinanya. Nono kyo bes tu shakhipe pa ingena, tipo no khok chile otsnanya. Ya kyu toi alo kitsi kakamaga. Kije na tsai ba ko kha kana mthani ga bala mthano kwa, kuchona pingkyu ya. Ikemu nyung ya mghai. Ata akla ki, achi bila na, Alhou tsa kivi ta hibo kho, nying pala thulpe ke, mghai pe kama sima sa. Hile he, Job no, Job ghili bi khamla na we. Ikemu, chapter shigla ki bo ya, ajol hop dik to lang ke. Tipo dolo, uthu chighi sini, 17 times. Sala ina, sala ina, sala ina pi uthu chighi sini thlani. Ike hi kujo yes akaulo ye, tishi ye pe pa mo, ipo atho lo ye, sala epki ye pe pa ni. Kimem sakum sala, sala epki ye pe pa ni. Ike hile he, ake punglo ye, ishi thlani na shiwe. Ino akumo akakahau shi chegha ye, momu ipu khuno pishi kikhe lo ka kashi isau pe pa gha ye. Cho, sala ina akumo kukhula khala züpaghi, ipu khuno ka pono achipu kumo laghi la isau pe paghi aye. Atsa kulaghi la kili lo ghine shanye. Alhou pela. Tsala ina di shipaghi aye. La. Alhou pela. Aki mighi pulono ipe peniu. Aküxü ibo tuqhou achibishi xümo kemi atsa hepimla le. Khele ma atsa ibo pimla ne, achibishi xümo kemi. Tsala ina akumo akakau shibu. Ibu khunye pesu, iküxü pesu. Achibi ukumo laghi la upe paghi aye. Alhou pela ahulo sübu ipe khajupeniu. Ena ipe jona, iu kikhi kighi küxü ithulu peniu. Alhou pela pe khajupü pa küxü aki kishighi ghi keu ithulu peni shi kütani kepa yewe. Tighengu lono ina achibi la khütani kemo keno ipe chu. Ahulo sübu ipe khaju chu, ipi pe ani kepa ye Alhou pela. Ike Alhou no he pa pe khajune shana shiwe, ena Alhou no pa pe khaju keno pa ghili shiphe tsanye. Ajo tsini la. Ipu khuno sükhepini paghi aye, eno imlo pelo inethi pape upe paghi aye. Ipu khuno sükhepini paghi pu imlo hipau pelo no inethi pape upe paghi aye. Eno hilehi momu axine no isasü, i ulo hedapesü aghi aye. Kütami pelo ino xüsükeu chive peniu. Ina chive küxü kumo laghi la tishi xücheghi aye, kütami pelo ino xüsü pepa keu luve peniu, xochuluve peniu. He timi aküpü tukutiye kahakemi tsa kethono hiye, ina püghami ye khele ma tsa ipa pikhimla na. Nina kupula momu ye adme te uthono ina süpani thono, te isaida thono, no kumo thono, bi kichignan thono, mtonan thono. Ikemba ye amikucho ye pilani na shi, ta ina tishi be, ta ina kiu shi pinya na ma khayu shinan thono. Le, pa ye pa ye khiba shou tishi, te be be khabe bo, atsa hipo pikhena shuwe. Ena kütami pela ina xüsükeu xochuluve peni. Kütami ngu pela, kütami ngu pela, imlo msü sau ve pe pe aghi aye. Kütami ngu pela imlo msü sau ve pe pe aghi aye. Momu ikisüghu hukikha phivilo ije pesü itsü pe pe aghi aye. Inpu pelo kütami chuqu pekishou ve peniu. E ayeghi la ajughi ithulunishe. Job no kutoi keu kiptimi, kutoi keu timi, kutoi keu kupulu, kutoi keu mikucho no hitoi xükepila. Ipu ishi Job toi xütsükemi, Job toi amikucho pighitsükemi, amikucho laghi la chekemi, apu kutomo aveu pu shanipu, ipunoqo, imunoqo, ipelimqo. Kishi khani kepilai, ishipi amlo tu i kümsüre chene. Job hipau no atsa kiu pe nomo, itaghi pano Job akedo. Job kaku yeghono ilo cheni keni ye, ike Job akedo mukutsüni ajo chighi tsolo ishi pipani, Job ghili la hina shakashini. Pano ye tsandi no pikha kümla kepu shi kishe qhipe paghi lvi. Tufumini no kishe kishe tsüghüpe paghi lvi. Ikemu amikuchomi no tipaqo kümtsü kijo luve nani. Amikucho kumo küxü laghi lono süghilu, phusüghilu, kükasüghilu, nesülu, sükhasüghilu, ithulu, eno kike pa kiu aghi aye. Tipano ye chandi kutomo pe paghi lvi kemu, amikuchomi pelo kijo luve pe nani. Akumo lono ighi keu kha kini huno, ani puno khono, tifumni kivi kutomo tsüghüpe qhipe paghi lvi, ikemu kütami Alhou kime chekemi qo pelono kijo luve pe nani. Alhou tsa hipaqo ningu no chulu kela, ighono msai, ighono ighi qhi chuloi. Ningu itaghi ishi ithulu ani we. Bothu balono ningu no ishi kutoye sü, pisi iloghi julu keghulo kila. Alhou ye apuno qo sasü covenant shilpanye. Kiptimi qo sasü covenant shighipe panye. Ike adakha lünke kümtsa pikhamla ene pimoe. Ike mo Alhou no pa kimiji pamlo atüghü. Pa kükümsü pano lhokiye kiptimi lhoe ipi te ningu kümtsü ni thachena. Pa kükümsü atüghü ningu no, ningu tianli ithulu keu thasü atianli anaghimiye kishi kümsü acheni ti. Ni tilimi ithulu kela, ni tilimi ithulu tüghü lo kivi kiwati. Alhou kükümsü atüghü ye kiptimi ke, pano lhokeu eno pa kimiji kiptimi ke. Ike Alhou no pa kükümsü pa pulo shikishik pun penkeu ye kiptimi qo sasü covenant shike, atüghü shikhu sasü covenant shite apuno qo. Alhou ye atüghü shikhu sasü covenant shite. Abraham, iye oshikimthi. Ikemu hitaghi Abraham zu atüghü shi Alhou no Adam sasü covenant shai. Aghutu lakeu thime kümtsü chullo ikemu aghutu mta lakeu chikilo. Ipikeu la tiye Alhou covenant to Adam ai. Ikemu Adam no tibo hepdeve kehu. Tile na Alhou ye pamlo tsüngsüsü Abraham. Abraham lo ideghe. Ena Abraham sasü covenant she, eghono ni gijau shikimthe. Alhou no Abraham sasü covenant shikeu ye. Ina aye khahi boko kümtsü ithulu akeu kümtsü pe sotsüni. Atüghü no, akiniu no, ino ovela nave aye kha kümtsü, father of the nation shilpenye. Le, akuthu no, oku ko okirishana aye kha kümtsü na chopenye. Eno ino kümghatsüni, eno opela timi kümghatsü penye. Alhou no Abraham sasü covenant she. Kucho kucho no Abraham kuko lono ighi keu huno, ishi ningu Jisü Kristo kiki ningu sasü kha anikeno pa kuko pa kiri sheni hihi cheni we. Alhou no akiniu ghi David sasü covenant she pa pulo shi khimlai. Ningu kümtsü no David ye, ola lakhi ye pa ghi akhine shive kemi ipi ithanye. Ikemu Alhou tsüna mütsümi shepi panye. David ye ghono pano akhine shive keno, ghono pamlo kükta kuju shi pamlo sükhü thapini Alhou lo kanyimlo pe. Alhou lo phivilo ighi pe. Ena kumo kuno shi kana pamlo kükta pe sa Alhou lo ighi keghulo kila Alhou no ghono David kime khe. Akupu shi David kümsüve. Ena Alhou no David kime keu, David ye Alhou mlo kuchuwe. Eno kucho ye sikutomo lo. Eno ngi keu David toi mo ke, no ngi David toi kime mo ke, no ngi David toi le, ikupuni ighi mo ke, ipi ye papa keu kutomo anye. Ike David ye tishi Alhou mlo phivilo ngo lono, amlo kuchu shilve. Tighengu lono David Alhou mlo kuchu ipi pike, Alhou no David ivilo covenant shikeu no, o kaka ye kile ma shaka shive pe monye. O kükala na kibe süsü chepeni kehu, kucho kucho no, ishi ningu Jisü Kristo keu khakulo ayeghi bolo süghütsü kena, David phughi lono, pa kuko lono ukiu huno, ishi ayeghi khala, khakulo süghütsü bo, ishi ghi taghi, ighini kiu laghi ningu sasü kanya shanye. Ni kükau, pa ye tishi ningu sasü kanya shanye. Itaghi na, hilena, Noah, ningu no Noah ghili kagha chene. Noah ye ghono akümsa kagha na, akhokighi mepena. Eno Noah ye ampe akhanamka shikamlai, epke ningu kümtsü itha chenla. Ike, Alhou no, Noah ti khalilo, timina akhine na, kuchibe kütsüla na, kütsasa khave kihu, Alhou kübughiye, azipesü ayeghi invene shikiu. Ikemu pana Noah pishipo ithulu kela, ayeghi tipau lo Noah ikina amkito shi ithulu pena le. Ningu kizim kona ningu la pa cheke toiwa. Ike Alhou no, o Noah, ni ayeghi la azü kuqo punya, tongna oshkamla lvelo. Noah na go kulishan bemko akhat, ambe akhat bemko ashkamla kela, timia Noah go zikimza gu bebena. Noah ye izuva no ku shangya, ku shipish kamla inge bebena. Ike man bekhanam ku kya kulishibo, ago kulishinam lage lo kuchono zukoi rive. Aya ke khakam tsipghave, Noah na panek bole milki khalve ke ning na kaga chenye. Ike Alhou na tle Noah sasi covenant shikiu ye, limsi bere bebzo, hina shaka shive sini. Eno tsütsüghü ashakha shive kimchi shighi limsi petsü püzü. Ishi muno hilau ye niye azkuqo hito ikiu ye khilemu ayeghi lo pusumai. Ipi Noah vilo lo shekhe shike, ishi kutola kuchona azbukho kitoe kiu ye ayeghi hipau lo ighimthe. Apunoqo, Alhou ye osasü covenant shinshi kü tikemi apu aninoka. Nono mlo kuchona naghi Abraham toi Alhou sükümsa ghokulu küxü lakhu. Nono David toi Alhou mlo chuluve. Nono Nuha toi akho kighe ena akümtsa aküghüva aghokulu küxü la khulna baye. Panongu sasü covenant shike toi, ishigho sasü ghi covenant shingemi anithono, kahakeu kumona. Anye, noye Alhou pelo sasü kiu kena lakhi covenant shipeni pe, o kuko la, o kirisha la, o tikhali la, o jaja la, o ji la, naghi tipau lakhi covenant shingemi, o mlo la tishi kümsümo kesha. Panongu toi ke shimla mthana, ningu ye ayeghi la mkewa. Ikemu pukaputsa kemi kütana, pukaputsa kemi küta. Panongu thoye kumonamo, o khüla ighi kiu kena, amchupu khampe phenanthono. O khüla ighi kiu kena, mzamgha ye ki kumla Alhou no khamimla nanthono. Apunoqo, ami kuchami kütsa sa khanye. Aki kisha Alhou mlo chuchekemi kütsa sa khanye ko. Nokusha shimlangya, noye shimlangya mokena, olikhi kitlai taghi, olikhi omlo, otlakhi lhelu peni shanye. Apunoqo, ishi tikheli poye, pakta kiu aki kili tikheli shiva kenoe. Akichikhana, khaghi ye, azanaqo na Alhou ithive aghi ye, azanaqo na aki kümtomi shaghi ye, azanaqo na akuko gilo cheghi, ena azanaqo totim na aki vimi shaghi ye, tibayoqo na khoto shiche. Kete itha koto kumo kesa kumo. Ikemu tikhel na alotsüva kehu, atani loqo na apuji. Apuji akoto shi kiha uva na shuwe. Apu kükhu akoto shi pho auva na shuwe. Role play na küküta ke. Azanoqo ye ningu ye kiu kiu to ye ningu shala aki kau shagana tighe ta ye ningu ghola küta. Alhou no ningu tsüba kiu, Alhou no assignment ena ningu küpüghü shiski ti ningu role play küta. Ikemu atani loqo na apu kükhu hauve kiu, apu kükhu papeuve kiu, apu kükhu pha kiu, apu jigha kiu, tipau kümza püshiva ke. Descendant to descendant, generation to generation la legacy. Atani loqo na tipau phange, khile ma loqo ye itsumai. Khaghi thotsüke ishi hipau ye, atani loqo na kapala na apu na kushanya, azana kushanya na, atani loqo na ka pakta ki shuva ke na, oi she khila itsüve kulbu kya, khaghi mbomzu kumlo shake. Kuku shanam chilom thake, ikemu ithe kum shimlava na shuwe. Ike ado tipau lo igha kilo, apunoqo, noye le, igho na, itaka alotsü shema savai. Noye alo kitsüm kutsae, ikemu noye alotsü shema savai. Apunoqo, o aye kuno kutotsükea. O lakhi ye kuno kutotsükea, apu, ipi ajo shipesü kiu ye, no gham no kumoi, no laghalim no kumoi, akibo lo khola no kumoi, baza no kumoi, heqhibu qhena ojo kutsükeu kumoi, ikemu apu, ipi kiu ye, Alhou no kumgha lono shipesü kiu je no shi. Ena aje tipau ye, Alhou shela apu, ipi kiu lo koina shichue. He msamo kya? No aje kula ke tipau msachene msachamo kya? Alhou shela apu, Alhou shela. Ike Alhou no, pana kishi khighi, pana kishi ayeghlem kimiye, kupu kimiye, pana ayeghlem gha uno kupu ghatsi, kishi khatsi, kishi kumsitsi bu, ayeghi hipau lo ningu kumghatsi kena. Noghi, noye apu lakhi la ngwa hinge, khanle yo ikhe anye timi be ngobo, khanle yo ikhe chukucho ye sitsi be ngobo, Alhou lakhi la, Alhou no khipe ba ke ale kabo, Alhou ye kishi, ayeghlem kimiye kena, no tipau kumsijinio, no tipau nono shijinio. Anpu kishi kimel masa, atani kishi kimel masa, Alhou ye kishi ojonio okimi, onpu kimiye kena, noye Alhou lakhi le kabo, Alhou kishi shiri masa na shino ye. No kishi na Alhou lakhi le kabo ghula la kimu Alhou kishi shiri monkya apunoqo. Hikema Alhou ye kishi kumsa chengena, no ka Alhou kumsi tipau tho shiri masa, sorry. No ka Alhou kumsi tipau tho no na be pheju masa. O kichilo na mga penyo, eba mga ve, o kichilo na tho, ebe kusha ini ba ye, ang sushi ve na nyebi. Alhou tsa nam simi she, bi khiba kyo, noye, ang aka tipau khabu. Noye angusü ghi nono pighaini, noye kükümaghi no pighaini, nono kiu shilepe keno, shivepe nge Alhou no, tisha aza otsübu, o kape khipe paini ke. Noye o lakhi la, ikha, kishi kisashi ikha che momo, momo nono alakhi tipau lo ikha keu lo, noye achipe pe olikhe ojo ala inmo, olikhe ojo amla kainmo. Apu kutomo no, ikha pinche ngene. Apu kutomo no angkana gege kuchengene. Apu kutomo no. Ain buke hona atan ke hona ogi huma sabi kumsu chengene. Iye, te Alhou no atsatsu ke ku. Iba Alhou no pikena. Nyung totim kuno, atan kuno, apu gi humo veng, pimo gi humo vengena. Te, apu ikhin mo vengena Alhou mjo shilai nipke. Te nyung totim ya ne nyung tan, nyung re, te nyung ne tin. Kemni tsalai ghi kena tipau kaghange kha tipau do. Ikemu, apunoqo. Nono ikha keu lakhi tipau ye, no kükümgha lakhi shima saptsa. O kichilo na atsa kivi pikhi ma saptsa. O chan no show, nono pikhi phu kela ashirho ve pe ma saptsa. O kubul tipau, thebe khipu, o chan le, pigha ma sa ke thono, ktau kumona. Job ye, atan lakhi ki, lakhi ki, lakhi ki, lakhi ki pe se pange le bi Job ka kula. Egem ni ma mo shu kho kha ba atan ka ta ala na kin shi be tsen shi. Egem mo, isna Job ghini ka nge, apunoqo. Atan lakhi ki, lakhi ki tsuk be sa akin shi ma sa nang ke no wai. Nye kha ghi le akoi la cheke la Reverend Ato, Reverend Ato vek thu no, aküksü lakhi kütsü ki the kuto le ishal pe imlo la chene. Pana atsa lakhi shpe. Puga botola. Tahan na itin kinya asgha cheke la sau ve pe. Hame ithagna yuai. Ike agam na akcho ba ga sala phuche. Ike la lakhi phum la ve. Ipu lakhi asike la kungu pe pa ke. Tumcha kemi vla tsala kthi shuve keu tumcha kemi vla. Kushe lakhi sauve pu lakhi khive kya kela ye. E sauve tsini kutsa sap kaptsa kem apuna lo kutha kutsulai na ba akirin shikyu la. Te bona a kutsulai na ba akirin shiki ga huna saum la be pu khive tsai tipe. Reverend Ato na akho gil na kutsu kiwe ishik to la amlo la shel ta ching. Apu lakhi na o besi atani show akütsüla beku onyezi biji buku kükümgha tsa bi khepku bu inkhu ke kusha don tipa ye tomun kya. Kusha don tipa ye lokhi lo mon kya. Kusha don tipa ye kükümgha lo mon kya. Hikemo. Ai kini aza, tlana aza sasa, ala aza. Ajo aje, o shin shange mo, timi no na alho gol mo ke, alho no no na au bebu ishi na lep ke na we. To na nyung to timi apno ko sha aksla au beba kan chi chomon she. Ko hong kiptim na aksi ke ho, kiptim na nyung kutsi ke, nyung ke shpe kiptim shon na sha au beba kan shin ke be. To hong no kiptim na, no na ni shwa nga ka bes no. No na atan show, o una bekela, tle he anga ka thu, ga lo nga ka ithama sana. Tivo msama sana. Tagami ka o tikibe tivo msana na she. Tagami ke o kirin tivo msana na she. Eke mo, apna ka o. Aza na kirin shiba sibe. Butho bucho no na, kishi khin shige na khabu. Hai ki chu no. Aza bicha inge mo, kumo ke ne, alho kavine ne, apna ko sasi shege pani. Alho promise apna ko na shege pani. Apna alho sasi khanje ke mi, ko ko ke she ya ka kele alho ve mo butsa. Inan kutom la ke ka shi thai ne, ipke shuk pani butsa. No na chibu ka khala khala khacha ga ye. We, akhi ya lokta pipi kumo. Ishi ya gale kimi sha ingem tho ya gale ba khai vem thana. Ishi ya tom la gemi shi kanyim la ni tim kho ku ja kiri khai vem tham tho tsala ye. O ko tsala ye akhi ko to itsu wa na vela khetsini be be ke to ki tsala be ni agil vina. Akho ku um per minan kumona. Kuma lokta kan kumona. Kum bim la ke ko. Ita aja ki bishani be gemno thoguya, ayagi kotha ki gutla ki gna bo, aki la bege toy bel bige ko. Ita kanyum la gemno thoguya, o di khella nam shilna bige ko, msa ke bum kaha, libi ke bum kaha, yun ki la ke bum kaha, tha ki la ke bum kaha, ikem kum ha tikle masa. Kum kuma, kum kuma ben, shikum takle masa ya. Hena apu ye, ain puna atan no, aha kyu, ine, ishi ya apu tsala ke gong no, ipu gila kim pimo ye, nya rozla pe ashana. Asa biam ne ipu lo ne iri ke ko. Le, ishi le apu, apu kave kimi gukha gili pisi kyu no, akchi ke bo she, apu kave kimi na ki sha changena piwa wai. Pi de tske bu kaha. Niye, ni ta cha pa chi ba khan, kumsu dola ina in pau. Ishki hu, ina sa there, apa si turi ke lo kila. Nye, ipno ya kha ga lo thela. Aheqo lo amlo ide cham tham, mom tham, niye shikha shaghala pu, ipuna ampelo pume chove ket khono, niye apasi tighi niye ipuna amlo ide ki chumlai. Niye ipuna amlo ide ki chumlai. Ikihu, imno ko ye thubagna, ni thubagna ngem niye chumlai kihu. Alo kuthu, ipu, ikhne ki, ipu nye ki, pakam sak, pakam, kamza pu ni influence chen. Niye tiba egona, ipu lha ye, tiba egona, ipu sal ki shi chen. Ipu egona, ipu ki hwa chen, ipu kaha vek nam. Ena, puthola ina ida ithughi kela ipu ye, iza ye puthola chila kini chaghi kini chumla ne, achine kile pen. Hikemo ipu ye puthola ye ngui ki kirin, asa kumtsi khne, ipu na kini chigi, chila ba ye kathu, ipu kirin inche kecha. Puthola ina ithughi kela pa itibo, ipu kirin, ipu na kini chigi kumsun nai. Kishibo atan la ki apu aza lana akibe ki influence mongia. Influence nai kutsa. Ina, itaghi, ikim, jela ki, bipesi shani. Ikim ye, egono, paya kutsum ye gono Bible piki tikumo. Ikim ka pal hayo na paya Bible addict shibe kim lake. Paya Bible sumo gela khum laki tim lake. Ike ina, paya ku tu Bible phe aneng ki na pula. No, tu ki ja de ki Bible phe khabai ke apu ke. Enya sa chomo ke kwa. Ikem kai na ishi, ishi pasa sini wi shikla, shirke ola kila. Pa ambela Bible otla ki pikhiba akinyo ki pikhiba ne shi sa ho to to nenge. Ni shikyo, pana khada ne kini zuna pisi ri ki kila ishi kila pa ka otu shu shu. Botu bolo na pisi to la ti shi pisi ri be kyo, pa ti shi pichen. Ikela ya apu he, apu na, otla ki ampe kusho kumola ivla. Iza ipu ya Bible ki shala picha ga. Ishibke, mthanu gwa pa khijela chenge na mthanu gwa, ishibke ina babla, yege nokshe enjoy ne kila, kai ni phainge ipu, pashu huchage, pashu huchage na, akhibde abnga huchage, ipu pashu, ilova ge, ne pa hal ne hamla kele enjoy ne. Aloja pizza nge ne, aksha lamu ke ne. Aksha lamu, aloja pizza nge. Paya apu na Bible phe ke ne apu ha inba apu hecha su ne kaptsa incho. Ike akivik da gidi shani, alok sak da gidi shani chichoi. Azuno pocha ke kwap ke, atan kono. Akivik da ga atan kono nung zuno pocha ma. Alok sak da ga atan no nung zuno pocha ma. Komi shilun chama vai. Ike, ihoni chikhel kumsa ke ne. Ike le ta ishi dolo. Ninga kiniu, akibo shibe kiu anga ambe kutu tombi anga chu. Ambe kutu tombi bo, apuno military service kiu. Tim military service kiu. Te, jawan kono akila ighi kela ti, ishi puna ti akula ighi lo ilangi hu. Lo i apu pine ma pe pusu apu tsu kho be bu, ishi pu akula ighi lo ti mi ghil shiwa. Photo kho be tsu bu ke ka, ayi ighi lo he ku ki wi ke be ka, kiu thina na na hi be, ak chi khe ghi. Alo ki wi sha ke pa i, i khole ghi ki wi. Aki chikhe atan na basa hekeu hekuka. Ambekin ta khabibo, ambekta tambibo, abu military gutsu kho khabsa. Police best of la. Dress khabu ishibo wa. Timna jawan khana glak la ishkela abu tsubu ila gangi. Loi tishbo ba bu tsikena wa. Pu dibo khobe tsubu gela. Te ak chikhe moga. Ambekin ta khalok tsu de ku shibenya. Ten tan ni kim mo kim tsu tu da shala, awala kikita, kikita, kikita na, atan khone tise, alo kitsu shi pochenge, khilai tsulunge abange. Khilai tsulunge abange. Khilai mi tsulun chamoge, apna kho, he ka, alo tsuma sapsa, atsive shekte ma sapsa kyo, dibo tukho dole gavai. Nye, asha khala weghiva. Abolo mkhoghi ta khangi hu. Akcho puna, alo ke launa. Cho, adonye. Cho, adonye ke. Ado warning ne je chupsi khangi ado kido shua ga pastor. Nye, kibe nye, nye. Ike, nye asha ka shiveghi, ishi. Niu, kamaga kileve pu, itsa bido, asha ka shive nshange. Isina, hile apu amqo kuthu ilo gha khani putsa. Kutsa kasha to iga thagi kumonam dikit dikit kikilala. Ishike, apu amqo kuthu ilo gha khani nye. Amqo la kina, ampel hotsini, koi hechevena, la hotso bung hotsini, hotache, hotoku shike mi gha rivelvi. Ike ti shire, ashikikhilamu, aghungulamu, thoka küntsü, puju shijüsü ighivepu, ite hiye, o akilamu vena, akikhighili retrospect shighi, eishe, kishikhighi kepila, ipi kümsülpu, o tishikepu shiagenoe, ishikepu shiagenoe, tishimasa kepu shiagenoe, shimove kenoe, le, momu nono akivi shilukeu lo, ikumusu lo shiba alo kivi shiaghi keu, amulo imeki kumusu lo, alo kivi shiaghi keu do, ithene idechile sol manoe. E shakha ghinam keyela, ipi kumusu kemi amqola ki, aghinai, buju shilukeu ajeli thokhala. Ike, nyenong vula pini shakeu ye. Nona keu buju shiju lupusa, o khula shikepu shibaghi, ena mghali kena, akhesimono. O pape cheke khola, kitsislo, shikatslo, pislo. Ite ye, akhu kukha ye, kitsising kem tim kahaba ye. Ipu nona kichimi nona alaya, no lagala, no limla, no tanla, no khula, no sala, no hola, no achu shivake. Nono shipini baghi keu kumusu laba, e, apuna tishi, amuna tishi kemte, tishi kena waike, tishi kevile nye, ipi pitsilo. Tisha ye official omzula kakam gai konya pike tem. Nono to kumlau shibe baghi ye, apuna, amuna mthabi shike, tishi kevile nye. Nono to lukeu lukeu akivi shilukena, apuna amuna shilukete, tishi kepu shangena, tishi khucha chu, ipi pitsilo. Nono keu thina kena dibo khapaso kilo ngo vitsikilo. Ikem okho chekeni kitsisilo, shikasilo, ipinoko, iminoko. Alhono pshila na momzulano, iperi beni atike. Apo amkhola kina, ambe lhop dilo, pung lhotso shiri dibo dolono, thoka kumtsu puri shijulpo, amtale kungo ba akchi khere, hila khere ke kumsu, hila kha ke mho jubu, O shibe ke gone shikeno we, mama kha shikeno, kichimi khala jubu zina, akive akisa kishalo, re, pana khala tibo, no khala tibo, refine shiju, re, akyo do shanye. Ike nono, tibo dolo ngwa gha ye no ye, o kichimi ne shikhu kyo lo, agile shi, achibi shi, amkucho shikhu chekemi ye, ishikeno bi chulbe bare, kime bu tibo shi, tishi silo. Tile no khukilo, eno no na chibi kumo, la agha ye, no tibo lo na, o kukum sikin silo. Lote mi te, ande shire, aplote, kuto mo ipe chenyuwe. Khaghi ningu aitani sapkhu keu ningu züla ngo, ningu dolaghi kütükhava, abu ishi hipa dolaghi kütükhava. Ishi hi dikheli hipa akchikha nye. Hembe pungu chikhi dola, aitani khona apaza na aitani li tuchom ra keu akchikhi pisha nye. Tiffin jeli na kha pakta keu, tupum ni kivi na, nna pumo nam aitani besi pakta keu shisne la kütü dip didi nursery la na la king kütü pono, akpik la puwa nye. Aghile, ikemo, tipa umtsa la na aung la tsa, alhou tsa, tsa khanyi mo. Alhou tsa, khola besi tsa nyi mo. Chikivi, shakivi, tupum, nikivi, tipa ogholo. Aja aja, ithulupu itimi ithu apila na khezau vani, itimi ithu apila na tiffin pesila. Kai shuwa ingena wa ya chikhe school la. Itimi gona ithu apila na ku garla na baza na sase iga ingena new gari ya tipa bi bia ingena wa. Itimi gona baza na kumza ishiki, ha, mana tiffin pa bi, this is expensive one, ba ingena wa. This is branded food, ba ingena wa. Itimi gana tipa khol chulgela chikhe, this is, ana kumla chip, ba ingena wa. Pujun khikila thakha kila ingena wa. Hike tipa ogholo na Alhou tsa, tsa khasü tsa inge mo kya? Alhou tsa, tsa bu na tupum ni kivi khatsa inge mo kya? Alhou tsa besi tishi tsa inge mo kya? Tishi agi mo ye, nono ishi, oghili kutsa tsa kyu no sisi sinya shani. Tipa oghona, oji mukhobe sinya shani. Ike, apula kya ko, nongo tipa oghona, immersion masa inge nya. Nongo tipa oghona, immersion masa inge. Simi apuna ko. Asha kashiba, khagiye, sin kuna kono, phui thai smart chibu, mkam gai mini mgai bu ashla galo tol kena, tiba kono kiptim kucho, la, be kiptim kucho, amlo kula, ashikula ge, bijala, shisa shaka shibu aki kiba ul kibi shikha bari kem, be kiptim kucho, be bijala. Ikem ti khel kilive ki golo, te kumo vai. Te kumo vai. Ibu iti ha do ibu ye. Kiptim kuno, abu kuno no. Alhou sasü khari kena tina hero of the house shiva. Tina hero of the family shiva. Alhou sasü khari kemna. Agi ki hu itul ki ti khel le riva. Alhou sasü khari kemna. Kiptim kucho ip ki le riva. Akileni amlo kürtashi Alhou putsa kucho ye sasü khari kemna angwa gai khluva. Nye. Tishke gongna akakin ye gihuma pe amona. Tishke gongna ti akhoto kuma ki alkiva akhoto kuma pe amona. Ikemo niu ne khla mo shana. Aki kiva alkiva je je khagna mo. Kuno kuno shagna mo. Alhou iti gem gibo pe bo zam le kina la lo kucho na la Alhou she. Iben she. Hikem bakta kyo shagna ma Alhou mtha ki gibo pe bo. Ozo. Iwa chimen mi rim shuk sa me vek sa me bi. Aki yong me ba bi jukuna tha ngem tiuna Alhou sa le lo ba ke ko. Tiba kona. Tiuna Alhou sa le lo ba ke ko. Te ga ngula na apna ko. Hey, ningu yela, utlaki. Hey, she, ni Alhou no Hiroshima savai. Ibi kumsuma savai. Ni simi Hiroshima, ikim ni Alhou no Hiroshima ibi kumsuma sakibu tikhile hilvai. Iki hu. Om nim pike nye, kum gumoke, item bol nye pike. Munun phike, ike pukaptsalo. Tishena, no gei sina ni ngoi lehe, Alhou tsa chile gebe ke toi, tukutiye kaha kyo, papu shi khulun kyo ya kushokutsa. Dia ya gala me kushokutsa. Ike mo. Timla ke pukabe ke, hekenya ha chege, po chege, po ke, po ke, po ke. Po ke thana, po ke thana, po be ke la hamla be ke toi. Ya Alhou, kimi hi yekshim lakim, pato yeshimem lakim, akimi hi kim shaba, trashim mongena. Alhou no no nabgabtsa ke okupnange ku. Alhou no no nabgabtsa ke okumgatsinange ku. No tolnange ku, trashim langena. Aki ki hulaka, oja ya Alhou jalakina. Oja ya Alhou shalange ku. No na he kan. La, Alhou na he ni, onpu na he ni, otan na ho ni. Alhou ko kupuno ege ngobo Alhou mlo, Alhou mlo sitsa, Alhou mlo kong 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 ithakeu, gaga chilo ge, Alhou kupuko, Alhou kukumsibe, onpu la pinyo, onpu na atan le la pinan she, tishena, okho, okibo, mla phelma ye. Ayegla ya ko ja ja shenge mo, uthi la ge be ye, amla ge me shibe nge. Uthi na, ol kina ambeno, o ja lol velo. Ol kina ambeno, opku bel velo. Ol kina ambeno, Job na, ina ni ten. Ebi bigeta, ol kina no, no buku belve, o ja lol vebu, Alhou kukuma o shilvena, Alhou pulo shagaye. Ahukushu, Alhou kushu, kukuma o shilvene. Alhou sumuna kusha kim sagi bushvene. No na Alhou sumuna kuchaga ba ahukushu kukyab shamo. Alhou sumuna kukyab bel hotoku akhe khabu. Papela na, pe alaga kubu jukti bebu, gurta gurush kemegani. Alhou itheba shikyu kona lain. Kema Alhou mthaba shikyu az bus bus shani. Amla me ku shani. Eke Alhou til depo. O pela na ke akhu ku shishana. O khana mal pe nyu ipe. Ina veke te nyenung no kumsa kilo iri ke mo ke lam thaba. Ike mkati. Hiba de na kutol ke. Hiba de na pugul ke. Dong lo na atsa hiba de pes. Apu Alhou je bibi tsere. Apna khaza na ko ajan ko kansa kumga tsani. Alhou mi kumasi beni.